Alora, ouvre, ça. Ah oui, bah, T'as le de fauche. Oui. Pas de fauche, la vieillesse. Tu vois, c'est pas tant que ça. Toujours pas tant dire. Je supporte pas mé, tu vois. I djon que l'è pa tan bon, mé. Mon fille. Aré santé. Aré santé. É pi, félicitations, pasque Gué l'a 100 ans, hein ? Sé 60 ans. Oui, 60 ans, oui. Ma pou révolu, 6 janvier. 6 janvier. L'é resu da comune, tot, de l'État, pou préparâ, pou... Pou féitâ. Sé lui, hein. Féitâ, non, le reste. Sovin, sé lui de Patay, nou viu, lui. Non, non. 78 que l'è mor, hein. Oui, la i a rin que 68 ans, crèyo. Eh oui. Oui, parce qu'il y a des dieux, aré la... 78. Aré la... 68 ans. Oui, 68 ans. Oui. Oui. Comme un peu gros, gros. Oui, oui, un peu gros. Oui, oui. Vo-j-é jou de bon momèn can vo-j-itâ zouèno ? De bon chouini ? De bon, de moué, un pou. Oui. Vo avé pa tan de métier a ché tin. Yo travayé tota tin vigneron. Oui. Bien fé de vigne mémo. É pi incontrâ là pou un patron de sous. Propriétéro. Ah, Jacques Favre. C'est de pareil, Favre. Il a national, tra la banca cantonale. Sé que fajé pou change, tot, é tot, sanjé d'arjen, é trèna la quarantaine d'an pou fé. Sé lui. I pe bien fé de vigne, de fonsan, de pra, de tsan. Sé lui qu'on a. Falé que donne comme on pouvait, hein. Tu sais que le jeune, je dis pas pou moi. Apprendre un métier, là, pas beaucoup de... De possibilités. De boulot, là. Ouais, ouais. Amitsanta, la brava buffa du païsa compagno. Traie ta zoja mi charite, mérite prosta zenta tsanson. Mérite prosta zenta tsanson. Folia fata l'artelazo, arefelo un bon momane. Ahute bien a chou langazo, chèque va dere noutre mole. Amitsanta, amitsanta, la brava buffa du païsa compagno. Traie ta zoja mi charite, mérite prosta zenta tsanson. Mérite prosta zenta tsanson. Ié lo fortin que me promina di lo veloz nou mai. Trafic en faille, iou que mina, montar lo moye, promien pléjé. Amitsanta, amitsanta, la brava buffa du païsa compagno. Traie ta zoja mi charite, mérite prosta zenta tsanson. Mérite prosta zenta tsanson. Du ten di fan, du ten di chèile, pa ne repouge mi maretha. Chou mon rathé, pa change le prèje, mena en gran zèle ouraha. Amitsanta, amitsanta, la brava buffa du païsa compagno. Traie ta zoja mi charite, mérite prosta zenta tsanson. Mérite prosta zenta tsanson. Can mon patron va en montagne, lo zo du fri de bien gran matin. Plé cruvayon i pa de l'agne, poué rozona lo lon dou tsemin. A mi tsanta, a mi tsanta, la brava bèfe dou payi j'accompagno. Tra de to zojè mi chérife, mèrète prosta zenta tsanson. Mèrète prosta zenta tsanson. Can vin dou ton po la Venèze, chi encoyeu le primié choupia. Po me tchèrjé tse coucharenze de me trèna rejin Chamosso. A mi tsanta, la brava bèfe dou payi j'accompagno. Tra de to zojè mi chérife, mèrète prosta zenta tsanson. Mèrète prosta zenta tsanson. Voué vo to ten jou de pliji a vénindjé, vo? Ah oui, oui. Pou comènse, to gamin, eh ben, io i perdou a mare dza can aîo 5 ans. Oui. E ben apré, i plo ansiène de la famille, te vi, Catherine, li que remplaché a mare, fére lo minadze, e s'ocopa. E fajion bocou avoué li, men, e tot, te vi. Ah, l'è comèn a mare de famille, l'è po chin que l'è pa mariâ, e de boulot, e de responsabilités. I pare tralié po Othmar Bonvin, chou l'a ita président de la bourgeoisie, e maintenant, ma pa Bonvin que, chou le Château, pa Bonvin di que chou la, Othmar Bonvin. Tralié e vegne. E poué li que fajé a cava, te vi, e can rentrava a venindze, e can l'è expédition, transvasage, ma l'è o tonelié Faust que vinié avoué li, pou idjé un pou. Voué vo tralià avoué li? Oh, pa mèm, te vi, io, to piti, te vi. Campagne, te vi. Ah, l'è pa rin, te vi, pa pou fére un apprentissage. Te vi, can l'è dovoué mète na, fournié a écoula a 15 ans. Ma apré, i falé fére e cours des adultes. Au milieu de terre, écoula des adultes. Parce que donc, l'è pa d'apprentissage. Après, di que l'an fé l'apprentissage, la, sa fan plus chin, oui. Non, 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 pa bien, oui. Dean l'an di, no je fo étre mèi rètso, mèi rètso. O zo de voué, chon tui mèi rètso, chon pa mèi ourou, donc. L'an mèi de soucis, l'è mèi complicà, donc. Alors. Chin que conte, e tro que n'in oublà un pou, l'è d'être ensemble un pou, tu sa. L'è de dere, no chin un groupe, no fajin de choses ensemble, no j'occupin e j'un des autres, e sta solidarità l'è importante. Ah, oh, chin que d'avant, i an olou recréer chin, plus ou moins le but, ah oui, de sta société, l'entraide. Oui, oui. Fére pou les autres, n'importe, mais va Oui, va dou, hein. Io l'an pa, io. Oui, oui. Depèn que facile, l'è verdade. Oh, chin comèn a tchivre de Monsieur Seguin, hein, l'è tot un mèi vè atra pâ, hein. Ah oui, oui. Cotèrdjé avoué cacun, un vejin, l'è tro simple, l'è pa intéressant, ma su internet, de un écran, l'è mèi intéressant. Je disais, un cou va, can va, genre, le « Mais qu'elles sont belles, les cloches qui sonnent de l'autre côté de la vallée ». Si vous devez faire une dissertation un jour. Ah, donc, il conclut quand même que les cloches chez nous, ils rentrent, ah oui. Donc, on y est bien chin qu'on pou, chin qu'on oui bien attrapa. Qu'on aime bien, qu'il faut bien attrapa, ah oui, pour dire, mais il faut que ça, que tout le monde attrape, ben, bon, tout le monde. Fo étre contin, bien sûr, chin qu'on a. Oui, oui, oui. I boutseri, i è derën ou veouazo. Fajon part dou veouazo. E catson, de an. Ah, oui, oui. Oui. Pe comensamèn de décembre, 15. E poué, can de atse, toute pe a fin décembre, po Noël, Nouvel An. Noël, dijon a vendre. Oui. Vo, vo enteità méimo? Oui, can iro mé zoeno, ma aprì faso méimo. Ne faso veni de grouche bola, blanche e roze, Simmental. Ah. Non se caraina pour terrier, de grouche, ma e po più que è difficile, por me, pa più per caminà, a passà in là, po prendre in là, tu vei, po. Oui. Adon, que l'a ancora payé, boutà, vendre e tote, tu vei, il est pas grand. Oui. E grouche Simmental, oui. Pe 700, 800 kilos. 700, 800? E grouche, ah, oui. Simmental. Oui. Oui, po on omo l'è on gro yazo, eh. Bougramen pejan, eh. Tu vei comin? Tu vei comin, i vien da lo campagnard. Merci. Pi na tsousa, d'âtro côp, na tsousa que è très important, que on côp i ai voué tot, i religion. C'est très, très important, ça. Oui, oui. Un pou bon, i a peut-être, i a sûrement des abus d'un côté, de l'autre. Oui. Mais le monde ire rassoria. Oui, oui, oui. La pouire de pa alà en enfè, pi ch'on fé comme il faut, bon, ben, on verra, je sais pas. Oui, oui, oui. Oui, ora chin è na tsousa que existe pa mi. Oui, oui. E chin è damazo, le monde i an pa mi l'espoir fondamental. Bien chovin, i n'an pa. Yo ché pa, ché to lo lon a l'églije, ché pa chin que de. Mais chi t'a pa mi rin, chi t'a pa mi au devoir. Oui, oui. Alors, on ch'è pa mi à de conserve. En tout cas, Jean-Paul Sartre, oui, Jean-Paul Sartre, grand philosophe. Il a dit : fondamentalement, l'homme vaut pas plus qu'un cochon. Ou qu'ouna merda. C'est de la chair. Ah oui. E i a quaqu'un qu'a tot créa, à sauge. Pas t'inquiéter. De là, on a sauge comme è zoeno, i mate ou n'importe. Pojo pa tote le question. Bon. Ma i ben pou dépendre que laisse-les vivre. Oui, oui. Ciao. Oui, oui, exactement. Il faut apprécier le moment présent. Hier, il y a l'histoire. Demain, il y a l'inconnu. Oui. Le moment présent, c'est un bonheur. D'Héremense, eh? On de la reveria, comme no dejàn, no que chein torzo abituà au cholé, eh? E Camille Dayer, que va vo contà ouna conte en patoué d'Héremense. On côp que le Jean Fauçon i è jou a la zó, i è partì avoué la riche e lo borrequet. Arroua en plan la zó, ch'i ai on bió chapin. A di: ora, che va bien. A deblaià lo terren. Hachà lo borrec. A rafachà na plo chapin. Ch'i ai ouna bella marse, grocha comme na couche. Ch'è achetà chou. E a comenchà a rechà contre lo tron. Adon arroue Péro Gouille en plan rot. A di: bon, de que tou fé na, Jean? A di: chi tou continue de rechà adinche, tou va virié ba. No, no, te pron poro tabè. Tou mouje que sta marse grocha adinche me tin pa? Ch'a voulà la téte, e i è partì tan on momèn de Pralong. Le Jean Fauçon a continuà de rechà. I a pa mancà, can jou quaji a fon, è jou première ba, rou dou borrec. Ch'è tornà ramachà, no? Di ba pe lo fon, i a moujà entre lui. A di: mestier d'étre on érèje, on chorchiè, po chai que virièo ba. Mais tu sais, yo derô que non, yo fajo pas mal de bénévolat, de communauté, ou bien faire des trucs. Mais pourquoi ? Avoir une satisfaction personnelle. Un jour, écoute, fé, tu travailles trop pour le combine, tu travailles de. Mais finalement, t'as encô de monde que t'an que te critiquent. Ah, quand même. Ah, oui. C'est quand même intéressant. Oui. Et puis, t'en as d'autres que te critiquent. Oui. Hier, par exemple, n'ein organisé au congé, qu'y è le rucher foura chu, la fédération de Val d'Hérens d'apiculture. Oun, voilà, y a dit : moi, je peux organiser. N'ein fé ouna réunion. Adon, n'ein parlé de comment no vajein faire de nouvelles reines, et cetera. Et puis, en situation, à coun dè questions, lè j'oun ou âtre. Po fourni, no, n'ein jamé fé un temps fou, rucher à no. Puis tiens, ire prévu oun à Evolène, puis ché d'Evolène, dèrrire minute, a dit : moi, je m'en fous, ça, je fais pas. Adon, chin an de an, il a paru chu le bulletin apicole, et coinchia, ché qu'organije, le président de la section, a dit : mais, pourrais pas nous organiser, toi ? Je dis : pas de souci. Menâ foura dè table, ban, chi botoille dè rodze, chich dè blanc, toc. Envoyé la gomme, mais de pinquilles, an dit, il fait un temps, je pas. Ouais. Ah, ouais. È chin qu'appèlo yo d'être disponible, trouco que, ouais, qu'on pou être disponible, chin qu'on pou fére. Ouais. Yo ché à retraite, che le monde y an bejoin, ché lé. Bien chouar. Ouais. Avéï oun copain, ché lé, brigadier de police à Genève, tu véi, ôra chéi è à retraite. Il a dit : moi, sur le village, combien, il y a qu'à me demander. Yo demando lui, un spécialiste, tsandjiè le pneu de la voiture. Tu veux qu'on me change le pneu ? Ben, on va, salut. Ah, bien chouar que le pneu, chon réglo po le tsandjiè, à gomme. Mais tu entretiens. Mè courti, déchando ëmplan, et puis l'âtre zo y a dit : t'as la rhubarbe, lé, y a dit, t'as qu'à prendre, alors. Oui. Chin appèlo yo dè bricolerie que fé bon contact. Le service è jamé gâté, non ? Oui. Et puis, y è possible de vivre mi dënche que. Ah, pou fére de bien, ouais. Tu véi, dein la commune, demande à lui, par exemple, demande à l'autre : comment tu moujeré ou cho ? Un autre : comment è cho ? Oun qu'è mécano, on dit : dein sta voiture que y a, tu véi, comme dënche. Ah, ouais. Que chin è pas mal développé, ou fort. Ouais. L'è parti apré. L'a troa, l'a inchigé. E l'a dit : tu m'as dit oun cou, e te fo me dere dou cou. A dit : de quyè dou cou, que l'a dit le pregou. L'a dit : mais te fo me dere can mouri. Bon, d'acô. Mais dean, te fo alâ ba derën ou bou. Tou prin la barra, tou va létchyé la barra. Ch'ën fache i frè, prin la barra, chôrte la lengua, e lètse la barra. Le lengua reste apiété pé la barra. L'a dit : ora, ora, tou pou beire oun verre de brantevën. Oun bei le brantevën. E paye le brouillon du Jean Fausson. Ora, adon, mais sti cou pou te dere can tou mourré. Can le borrec a re pèta 10 cou. Ora bon, si Jean Fausson, prou mâ a la lengua, foura, tsardze le borrec. Chin de bouve. Can l'an jou fourni de tsardjyé, l'a djya pèta tré cou. Ora bon, parton foura. Chin ba pé mé robatèche, plé vaille. Tui lé cou que le borrec crochiye pé ona robatèche, prrr, catro cou. Prrr, chën cou, chi cou, cha cou, oué cou. Le Jean Fausson a dit : ora, comin féré ? Catse vito le borrec. E pour ona chela. E adon, l'a fé na zinta tsé, byin pouinja. Can fourne la tsé, le borrec pète pó le nouyèmo cou. Adon, l'ënfoume la tsé ën pla ou borë dou cu, byin vichya. Ora, sti cou chi bon. E parte contre lé meijon. E oun dzor dé termeno ën maï. Le borrec croche ona tramalaye, pète oun cou, le tsé yën a la téita du Jean Fausson. Sti plate plafon. Chin, oui, po chëntchyé no, ou tin dé dzin que no parlin, de d'âtro cou, dou patoué, mais enfin, surtout de d'âtro cou, le monde ire absolument essentiel, ché j'éidjyé. Essentiel. Exactement. Oun, pé lè mayin ou n'importe, ou veille le précieux que to chin, can véyan, comme tu dis, coquyè que fallie, c'est quoi, oui, che mettan d'autre, méimo ché qu'y a le mayin à part, lui, oun pou pas fourni cholè. Lachiè ëmplan, vinian chèri vite, no j'edjiè à no, vite catsiè dedën, pa pré lo recô, ma foi, lo recô, ça va bon. On restâe tranquille, pa pré, à même de gens dans la route, ou lè zin dën lui. Tu sais, y avéï bocou mi de communication. Ouais. Oh, can y a jou la télé, chin è crive, è l'a tan fé d'individualisme terrible. È pardon, y a que to chin que te fajé, que t'ôche prin to na chi lo mayin, ou na chi chëinc mayin différent, to. Donc, to vajé na, tan qu'y Flagnès, na chin fran, drets de chômage. Après, fallie tué le bisse. Non, le bisse pache foura très loin. È pouè dè four, t'â l'ôzène. Chi pas comment on dit, l'ôzène, y è oun bisse secondaire. Ah, d'accord. L'ôzène. L'ôzène que pache foura. Adon, y an tué na, fére l'ôzène. Ché lo mayin na, que continuâe via, ainsi de suite. Iran tué y Flagnès, tan que ba ou pia. Mais mi na, na chi, no aran pas bejoin de chin lé bâ. Mais y vajan méimo tuic. Nettoyé le pochon, trier le caillou, tout, l'ôzène ire féte. Voilà. Après, on prinjéï balai, et puis, voilà. Quand y a le tor de bisse, adon on marche prindre bâ ensemble, mi bâ, mi bâ, puis voilà, puis ire fé. Un exemple. Le borrec rentre ën meijon, tranquillamin. Lé parin, can l'an you qu'arouâe le borrec, ché chon dit : bon, comin chin ? Chon parti, l'an troa plate plafon, la lengua pergaillon demyé pya foura. Ba plafon. L'an tsardjya chou ona chivyéré, é l'an porta foura. Can chon aroua ou bécho di vaï, l'an dit, ché tsëncagnion hou kyé portaon a chivyéré : fo kyé pacha damou, fo kyé pacha déjo. Le mô l'oue oun petchou afére la téita, oue la meja ën no, é a dit : yo, can iro pa mô, pachaô déjo. Adon, lachon core la chivyéré, an jou tui pouire. Adon, Jean Fausson a chepou ky'ire pa mô. Yo véyo oun rapport avoué chin, chin de tout temps, à politique et tout, oui. Oui. Por mè, por mè, sta idée l'è ona idée socialiste. A cause, por mè, c'est tout, lé solidarité, eh ben, no chin ensemble, no terin a même corda, et puis, gagné d'ardzin l'è important Avoué, ah oui, oui. Oui. Mé fô, oui, tu vois, comme un grand groupe qui défend lè j'ouvriers, n'importe. No chén pâ jou syndicat. No, un chic acte, il fait les payes pendant 40 ans. Eh ben, no chén pâ jou syndicat, ben, il rentre à Crapic, puis il est pas. Ouais, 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 ouais. Et un coup, quand l'assemblée de l'AVE, l'Association des entrepreneurs, il dit : c'est quand même inadmissible. Les maçons, ils sont moins payés que les flics, je vois pas pourquoi, hein. Oh, mais, hein, on peut pas payer plus ici. Si, on peut payer plus. Très simplement, mais les entrepreneurs, vous êtes des crétins. Vous savez pas refacturer. Si vous savez refacturer. Maintenant, trouve plus d'apprentis, oui, trouve plus d'apprentis, ils sont pas payés. Et puis crever la peau du cul, 10 heures. Puis le soir, faut encore faire les cours. Et puis mourir de anglais, hein ? Là, 50 ans, 55 ans. Il y a même tous les affiches, tu vois, à l'époque : bâtis ton avenir, deviens maçon. Mais faut voir qu'est-ce qu'on voit derrière. Ouais, ouais. Après, il y a, non, allez, il y a tout un acceptable, autre combien. Le pêcheur attrape un chapano, au milieu du jour le Satan, me connaît la grâce pleine, on drame le cœur content. Pêche baillé mi de coraze, on mouge après le troye jour. Chez honnête, nos fromages, et grand fait que à mes jours. L'autonomie de la Venise, fauche les hauts de bon matin, où je repousse la demeure, grâce à ma tenue fait du pain. Pêche baillé mi de coraze, on mouge après le troye jour. Chez honnête, nos fromages, et grand fait que à mes jours. Que la vieille est pas toute rouge, mais au bout de ton rigolo, tout efface toute souche, et pour prendre chant du bon lot. Pêche baillé mi de coraze, on mouge après le troye jour. Chez honnête, nos fromages, et grand fait que à mes jours. Pêche baillé mi de coraze, Mé yo remarque, oui, can on parle de solidarité, can construisan le mèizon. Cha, pou fé ona mèizon a to cou, i a ona entreprise. Ui, la ou, qu'est-ce que l'on dit, Diri, qui a pratiqué ce système, i a fé ona granze o marin, qu'on continue anche, na ple manche. É pi a demandà qui olèi ni l'idjé, mettons, papié na manche, parce qu'il a mis prêt. Adon, chi que vegné l'idjé ona zornive, lui vajé fé ona zornive pou lui. Mé i a fé la granze tot d'anche. Tu es un mariage, à l'époque, 46, per lui, i a inco pa gran dix ans, le monde i a lontan, on connaisan, i a de copains de chon âge, n'importe, lui, mé nou sé vin, tu vois. Chi nou l'idjé. Adon, torna ta le zornive, le jour, é pa pré lui torna in géja. Ouais, ouais. Chin i le solidarité. Ouais, ouais. É pi apré, l'è pa ona question de dette avoué ona banca que, voilà, te pren de intérêt, exact, é tote sorte, te torne pa, ouais, é pi i pren o tin. É alora, i m'a dit, i m'a contà, i a dit, on lé que nou, que vot fé iouc. Que nou ansé, i a dit, nou ansé tré zor dimanche. Nou ansé, é pi inco portà a bèire, lé. É pi i a dit, ben, la ou, i a dit, alor, tu me dis can t'as besoin. I a dit, ben, yo si nou ansé d'anche. Pa bejoin de te ni travaillé pou mé. A dit, parce que can i a chin zoué, nou, le gros pan que t'é, nou, j'ai dit. Ah, tu vois comment va ça. Il y a la mémoire. Ouais, ouais. Oh, restaurant tranquille, à rien faire. Ouais, ouais. Beaucoup mieux. Ouais, ouais. É pi po tornà dere que i gro, eh, oui, i fé on servicio, eh. Lori i pò dere na, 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 jamais. Mais oui, mais oui. Mais sont des histoires qu'il y a, oui, que je prends la peine de dire, parce que c'est des histoires que chè perdon, chin. Ouais, ouais, le monde, ouais, ouais, même que i rampe de Pengui. É pi, i a de lo que fo i lâché le don là, i a pa s'occupé. Chérin nou, po parlà é po santà le bon patoué di Janchon, on parlà fran nou, fé apoué por nou. Lo de plan é ho d'amou, tui é na o po tsecon, di fé un é chamblan, vive lo bon patoué. Vive lo bon patoué, eh. De Mochou, po pa mi, la ouì parlà de lo destruir, i a mojà. Le patoué i a gagnà, é i a pa jougrà. Érétaze dou viou tin, fiéramin le mantindrin, a traé dou valé, bié fo lo tsantèrin, bié fo lo tsantèrin.